Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Дыр вуиз йылпумъянъёс лэсьтыны. Кошкись ар понна таиз программамы берпуметӥез. 12 толэзьлы берлань учконо ке, трос гинэ йыре лыктэ. Ортчись ар уго шумпоттӥсеныз но, йырез висьытӥсеныз но узыр вал. Мар бен, радызъя. Толшор. Та толэзе котьку сямен ортчизы Герд лыдӟонъёс. Туэ соос 18-тӥзэ радъяськизы. Кызьы пусйиз ужрадэ вуылэм журналист Юргис Алексеев, таяз радэ лыдӟонъёс калык визьбурлы сӥземын вал. Соин ӵош удмурт кылэз одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон сярысь но вераськон потӥз. Пусъёмы, удмуртъёс понна та одӥгез валтӥсез юан вал ог ӝыны ар ӵоже. Сое лэсьтыны кулэ одно ик. Али мон туж шумпотӥсько, Удмурт Кенеш ӝот-ӝот кутскиз удмурт кылэз вань пиналъёслы нырысетӥ классысен дышетоно шуыса. Со озьы ик луыны кулэ. Татын ик тодмо луизы Кузебай Герд премилэн лауреатъёсыз. Дано нимен пусъемын экономика наукаосъя доктор Михаил Шишкин но тодмо крезьгурчи Пантелей Кузнецов. Толшорен ӵошатыса, тулыспал трослы узыргес вал. Вакчияк верано ке, бюджет удысысь ӧнерчиослы, соин ӵош егит артистъёслы но юрт ӝутыны кутскизы. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы тросгес адямиос гожтӥськизы. Вероника Ваулина кыл писпузэ лэсьтӥз, бесерман кыллюкам потӥз. Та туж ӧжытэз, маин тодамы кылёз тулыспал. Нош оглом басьтоно ке, мон та толэзез куиньлы люкысал. Нырысь ик Олимпиада. Кыӵе висим асьмеос Удмуртиысь спортсменъёс, соин ӵош быдэс Россия команда понна. Кыӵе сюлэмшугъяськытӥз котькудмес Максим Вылегжанин 30 иськем трасса вылын. Бӧрдӥм. Тросэз бӧрдӥзы дыр. Бӧрысь бӧрдӥм пумитакумы. Оглом Россия команда 13 зарни, 11 азвесь но укмыс бронза медальёс утӥз. Ми кадь нокин но люканы ӧз быгаты. Эшшо та толэзе дорамы вуылӥз Бабич, Путинлэн юнматэм пуктэтэз шараяз. Назначить Соловьёва Александра Васильевича временно исполняющим обязанности главы Удмуртской Республики до вступления в должность лица, избранного главой Удмуртской Республики. Настоящий указ вступает в силу со дня его подписания. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Татын мултэс кылъёстэк но тырмыт. Эшшо та толэзе нюръяськон ӝутскиз удмурт кыл понна. Кун Кенешын дышетонъя катэ ватсанъёс пыртыны чакламын вал. Киыз но пыдыз удмурт кылэз одно дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон, малпазы Удмурт Кенешын. Ченгешонъёс, бадӟым кароё вераськонъёс трос дыр ӵоже ӧз чусаме, но ӧз пӧрмы. Каждый детский садикын, каждый школаын, каждый учебный заведениын можно дышетыны пиналъёсты удмурт кыллы. Со понна кулэ мар? Со понна кулэ, чтобы кивалтӥсез мед инициатива проявить кароз. Мед проявить кароз инициатива атаез, анаез пиналлэн и ачиз пинал. А солы туннэ ваньмыз асьме кунын лэсьтэмын. Тулыспалэ кыкетӥ удмурт кинолэн премьераез ортчиз на. «Пузкар» нырысь ик быдэс зал калыкез, бӧрысь пӧртэм пумо малпан-мылкыдъёсты люказ. Но сотэк кызьы, кӧня адями, со мында ик малпан. Маин тодамы кылиз южтолэзь? Паралимпиецъёсмылэн командазы пазьгиз мукет кунъёсысь командаосты. Ижкар администрациысь чиновникъёсты наркотикъёсын кутӥзы. Удмуртилэсь кивалтӥсьсэ «Удмурт Элькунлэн тӧроез» нимано шуыса пуктэт юнматӥзы. Азьмурт, президент ортчем дыре кылиз. Эшшо Удмуртия палэнысь улон но дорамы гудыртӥз. Крым понна трос пумо митингъёс ортчизы. Мон татчы лыктӥ, малы ке шуоно, потэ возьматэме солидарность Крым калыкен. А мон ачим историк, исторический факультетэз быдтӥ. Соин ик валаськод, что Крым туж кулэ регион асьме Россиямылы, соин ик Крым калыклы секыт. Куке тӥ со выбор ортчиз, калыклэн патриотизмез, асьме Россилы отношениез адӟиськиз кадь это мыным. Соин ик адямиос ведь татчы но кин язатӥз, соос асьсэос тодыса, что туннэ вань митинг, огазеяськыса татчы лыктӥзы. И соин ик куке шӧдӥськод, что асьме Россия пыд йылаз йыг-йыг сылыны кутске. И со котькуд адями, та митинге лыктэм муртлэсь зависеть каре шуыса. Вот соку ик огазеяськон но кылдэ кадь. Мон просто пачылмемын шумпотонэн. Одӥг пол но ӧз ыбылэ, нокинэ но вӧсь ӧз карылэ, нокинэ но ӧз виылэ, и со быдӟа ужез вормизы, быгатӥзы. Значит, луэ сое вормыны, луэ сое тыске карыны. Мон не просто дурбасьтӥсько, потому что со, кызьы шуо ӟучъёс, историческая справедливость. Отын одӥг но вообще интыез ӧвӧл Крымын, кытын вир ӧвӧл киськемын, со бадӟым ожъёс отын ортчизы ук. Крым, огъя Украина, быдэс арзэ асьме понна гудыръялоз на, та арзэ гинэ ке. Нош оштолэзе гожтӥм удмурт диктант. Эстониын «Ошмес» газет потыны кутскиз. Брангуртысь песянайёсты, Алнашысь Мария Петроваез Ашальчи Оки премиен пусйим. Бырйим чебераез. Жюри куаразэ сётӥз Дэбесысь чебер нылаш Настя Тутаева понна. Юрттӥзы эшъёсы. Соос котьку но мон борды ини вал, котьку но юрттӥзы. Туж бадӟым юрттэт дышетӥсьёс лэсьтӥзы кырӟан удысын, кылсярысь. Малы ке шуоно, кырӟан мон кемалась ини кырӟалля, а татын сцена вылэ потоно луиз. Со сяна мынам та туж бадӟым вамыш улонам луиз, малы ке шуоно, бадӟым сцена мон понна нырысьсэ. Сыӵе бадӟым вормон. Таӵе иворъёсын луиз тулыс. Куартолэзь но инвожо трос пумо иворъёсын тодам ӧз кыльы. Кылсярысь, егитъёс «Вераськы удмурт кылын» акция радъязы. Со улсын шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз таӵе вазиськонэн наклейкаос вуизы. Элькунлэн тӧроеныз чектэм «Открытое правительство» проект улсын йӧскалык политикая министр ассэ чектӥз Лариса Буранова. Тодӥсько на, ми со понна мыжыкъёсмес кырмыса возим. Мед вормоз данъяськымон нылкышно. Ортчиз Гербер, жаль, Владимир Завалинтэк. Со трос кужымзэ сётӥз та удмурт шулдыръяськон вордӥськем ёросаз, Ярын мед ортчоз шуыса. Эшшо тодосчиос бесерманъёс борды басьтӥськизы, шонергес вераса, генетикъёс, соос эскеро гаплотипез. Солы луыса ик кылдӥз малпан: бесерманъёс, оло, Балканын улӥсь калыкъёслэн чыжы-выжыоссы. Удмуртъёс, воргоронъёс, соос, это, соослэн туж кемалась вашкала улэ вал, кытын али Китай. А нош бесерманъёслэн соослэн туж кыдёкысен атаез вуиз, кытын али Греция, Балканы. Вуиз кыӵе ке но калык доры, кин вераськиз, ну, древнеудмуртский кылын. И пыриз семьяе, басьтӥз удмурт кышнозэ, и нош выжые, удмурт выжые ӧз пыры. И собере вот потӥзы бесерманъёс. Вот озьы малпаськом. Вот вир возьматоз-а, уз-а, адӟом. Эскеронъёслэн йылпумъянъёссы тодмо луозы ини, оло, вуоно арын, тунсыко. Пӧсьтолэзе ми, быдэс йӧскалык редакция, кошким шутэтскыны отпуске. Соин ми понна иворъёс кутскизы гудырикошконысен. Нош кутскизы соос санкциосысен. Августэ милемыз тӥледын ӵош ик буйгатӥзы, дунъёс уз будэ. Шуизы, та санкциос асьмелэсь ваньбур поттон удысмес рос-прос пыд вылаз султытыны юрттозы. Россия кужмо луоз. Бӧрысь тросэн дорамы вуыны кутскизы Украинаысь калык. Соин ӵош кема возьмам ивор. Йӧскалык театрысь артистъёс выль юртэ пыризы. Та выллем ужрадъёс асьме элькунын луозы, и мон малпасько, со специалистъёс, кудӥз ке туннэ культура удыслы туж кулэ, консерваториез, театральной институтъёсыз быдтэм специалистъёслы кыӵе ке но луонлык, кыльыны и вань мылкыдзэ, сюлэмзэ сётыса ужаны театрын-а, филармониын-а, оркестрын-а, сыӵе луонлык луоз кадь, я думаю. Бӧрысь кӧтэс ӝож карись ивор кылӥськиз: Брангуртысь песянайёслэн коллективзы выльдэмын. Отчы пыризы тодмо удмурт кырӟасьёс но мукет гуртысь песянайёс. Что случилось, то случилось. Это правила шоу-бизнеса. Поэтому я говорю, это не искусство, а бизнес называется. Не зря, наверное. А у бизнеса свои правила. Брангуртысь песянайёс сярысь азьланьтыса, таяз радэ зэм Брангуртын улӥсьёсыз сярысь. Соос пунэме кылемъёссы шоры учкытэк быдэстӥзы черксэс. Куарусёнэ нырысетӥ молебен ортчытӥзы. Бӧрысь черксы вылэ гырлыоссэс ошизы. Куарусёнэ ик быръимы Удмуртилэсь тӧрозэ. 441 сюрс улосчимы куараоссэс сётӥзы Александр Соловьёв понна. Со огъя улӥсьёс пӧлысь 84 процентэз луэ. Адямилэсь но кун мунтлэсь эрикрадъёссэ но эрикъёссэ гажаны но утьыны. Элькун тӧроез, валамон, азьланьзэ малпаса быръим: оскон та адямилы туж бадӟым. Мед умой улом асьмеос, ми чебер мед улом. Мед умой луозы сюресъёс, мед корка чебер пуктозы, крестьян калык. В общем, улэм потэ, кызьы шуо вал азьло, чебер. Тӧро ачиз тодоз, мар бордче кутскыны, со ведь быръемын калыкен, со пумиськылӥз калыкен, калык солы трос ужрадъёс возьматӥз, вераз. Александр Васильевичлэн опытэз бадӟым, со быгатоз котькуд ужез рос-прос лэсьтыны. Сюрес ке ӧвӧл, табере улыны уг луы ни. Рос-прос ужаны но уг луы, азинтыны но уг луы ни уже. Соин ик со шонер лэсьтэ, тани со даже адӟиське ини, сюресъёс борды кутскиз, со туж шонер. Нош коньывуон котьку тодамы кылёз Балезино каргуртысь сузэрен вынэз Александра но Андрей Касимовъёсты сясяськыса быдтон учырен. Вераны кулэ, пиналъёсты кема дыр ӵоже утчазы. Шаерысьтымы полицейскойёс но следствиосъя комитет сяна ужазы Москваысь ӧнерчиос но. Шедьтӥзы, ватӥзы. Шайгу дуразы сылӥз йыр быдтӥсьсы но. Та кышкемыт учыр сярысь Балезиноын гинэ ӧвӧл, быдэс шаерын тодӥсьтэмез, куректӥсьтэмез ӧй вал. Пиналъёсын люкиськыны кык сюлэсь ятыр адями люкаськиз. Эшшо но трос калык коньдонэн юрттыны мылкыдзэ вераз. Ватӥськон ужрадъёслы, нылпиослэн шай вылазы синпелет пуктонлы уксё бичазы быдэс элькунысь улосчиос, огазеяськонъёс, ужбергатӥсьёс. Одӥг адямиез но та кышкемыт учыр куалектытэк ӧз кельты. И все балезинцы надеются, что это преступление не останется безнаказанным. Найдут и убийцу, его найдёт и кара правоохранительная. Ну и божеская, как говорится. Йыр быдтӥсез шедьтӥзы, со семьязылэн эшез вылэм, судэз ӧй на вал, но Удмуртиысь следствиосъя комитетлэн верамезъя, воргорон улонэз йылпумъяськытозь пытсэт сьӧрын пукоз. Нош шуркынмонэз тодамы вайоно ке, Вавожын Кузебай Гердлы синпелет усьтӥзы. Удмурт комиксъёсын презентация ортчиз. Веме амалъя кылдытэм нырысетӥ мультфильм учкисьёс доры вуиз. Чебер иворъёс сяна, шугъяськытӥсь ужпумъёс но трос гинэ вал. Кылсярысь, удмурт филологи факультетэз журналистикаен огазеян. Азьветлӥсьёс петиция кылдытӥзы, куара люканы кутскизы. Вераськон толэзь гинэ ӧз кыстӥськы, али но ӧз на кысы. Нимысьтыз та ужпумез эскерон понна люкаськылӥз Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомез. Вераськонэ пыриськизы дышетонъя но наукая выль министр, вузлэн ректорез но факультетъёслэн деканъёссы. Те выступления в средствах массовой информации, которые идут, это уже они перешли в политическую плоскость, они пытаются разыграть сейчас национальный вопрос и сделать университет заложниками этой ситуации. Вераськон чурыт пӧрмиз, чурыт йылпумъянъёсыз но. Та пуктэтэн потомы Александр Васильевич Соловьёвлы но, Удмурт Элькун кивалтӥсьлы. И собере югдурез быдэсак валаломы, ар бырыку кулэ ке луиз вазиськон Москвае, профильный министрлы. Одно ик сыӵе вазиськон, одно ик лэсьтом. Та вераськонъя йылпумъянъёс ӧвӧл на. Кызьы ивортӥз милемлы удмурт филологи факультетлэн деканэз Наталья Кондратьева, берпуметӥ вераськонъёс но йылпумъян лэсьтэмын луоз толшоре. Нош толсур тодамы кылёз пӧртэм иворъёсын. Кылсярысь, Николай Мусалимов выльысь Москваын. Солы нош ик Кун Думаысь депутатлэсь мандатсэ оскизы. Озьы ик кунлэн шоркараз Удмуртилэсь арзэ ялӥзы. Бадӟым концерт Кремльысь Кун дворецын ортчиз. Мылкыд лэптэмын, бурдъяськемын, нош солэсь азьвыл Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но Москвалэн кивалтӥсез Сергей Собянин кык улосвылъёслэн вузкарон но экономика, наука но техника, культура удысын валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Сегодня, подписав вот это соглашение, мы ещё раз подчеркнули, что два субъекта Российской Федерации, город Москва и Удмуртская Республика, говорят о том, что мы желаем с друг другом дружить, и познакомиться ближе. Огшоры адямиослы туж тунсыко потоз удмурт культурамы, собере туж тунсыко бизнесын ужасьёс адямиослы туж тунсыко потэ дыр пӧртэм продукция, кудӥз, кудзэ поттӥськом ми Удмурт Элькунын. Но мукет туж трос, ми туж узыресь. Вератэк кельтыны уг луы Кун Азьмуртлэсь федерал ӧтчамлы вазиськемзэ, нош бӧрысьгес журналистъёсын пумиськемзэ. Посланияз Азьмурт валтӥсь ужан ӧръёсты пусъез. Соос пӧлын кун сьӧр политика, экономика но Россия индустрилэн азинсконэз. Манетлэсь дунтэмамзэ но пайдаё кутыны луэ, пусйиз Азьмурт. Кунгож сьӧрысь вуись вузъёсты ас поттэмъёсыныз воштоно. Вазиськоназ Владимир Путин адямилэн эрикез сярысь но вераз. Туннэлы ужпум котькуд кунмуртлы улонын, экономикаын, бизнесын яке мер удысын ассэ усьтыны луонлык кылдытоно. Пӧртэм ӧръёсъя эрико азинскон палэнысь но кун пушкысь сюлэмшугъяськонъёсты палэнтыны юрттоз. Та но ватсаса мукет юанъёс ӝутэмын вал пресс-конференциын. Огъя верано ке, вань вераськемысь секыт мылкыд ӧз кыльы. Оском, та дырлы кылдэм шугъяськонъёсты вормом. Нош Элькун тӧролэсь Александр Соловьёвлэсь вазиськонзэ кылыны быгатомы 30-тӥ толсуре. Малпасько, со но сыӵе ик азьланяз оскон сётӥсь пуштросо луоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись ар. Мар возьма асьмеды вуонояз? Астрологъёс но тунаськисьёс асьмеос ӧвӧл бере, улыса адӟом. Но туж оскем потэ, ваньмыз умой луоз. Песянае вера вал: война гинэ медам лу, мукетсэ вормом, чидалом. Таин ваньмыз, пумиськом ини толшоре. Ӟеч луэ.